Nâm bu Che Kathi păng hŏ mbơh ma gâp. Lah dư tâm lơ, ya ta may hăn khan hên ri bơ, lah. Jêh ri ueh ma Brah Ndu, gâp lah đăng ma Che Kathi, mơh nê trong tơm, mâu lah bôk nau gâp mra nti tâm dŏng mian meh, tâm ma nê gâp trong tơm, lah. Jêh ri Che Kathi păng njuăl ma gâp tâm trong tơm, tâm nau Brah Ndu ngơi, tâm du rơh Pêtrôs nkô̆ 1 trong 15. Jêh ri he lah ueh ma Brah Ndu, tâm ôi aơ gâp mâu geh đăng nau êng gay ma tâm pă ma ngih Brah Ndu he ta ya, phung chroh he ta ya. Gâp mra tâm pă tĭng nâm nkô̆ trong nau Brah Ndu ngơi, kôranh nơm nti Che Kathi he, păng njuăl jêh ma gâp. Jêh ri he lah ueh ma Brah Ndu tâm ôi aơ, dăn he pơk ndrel tâm ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi, tâm du rơh Pêtrôs nkô̆ 1 trong 15 aơ. Jêh ri ê lor ma gâp răk tâm nau Brah Ndu ngơi aơ, ma nau yơk nau Brah Ndu ngơi, dăn he du tơ̆ dâk tay. Ƀiă lah, nâm bu nơm kuăl khân may jêng kloh ueh, ăn khân may kloh ueh tâm ban lĕ, tâm lĕ nau gŭ ngao khân may nơm. Nê jêng nkô̆ trong nau Brah Ndu ngơi, gâp tâm pă ma phung he tâm ôi aơ. Ê lor ma gâp tâm pă nau Brah Ndu ngơi aơ, gâp mbơh sơm. Mbơ̆ Brah Ndu, kon lah ueh ma may tâm ôi aơ đăng, ơ Kôranh Brah. Ê lor kon tâm pă nau may ngơi tâm du rơh Pêtrôs nkô̆ 1 trong 15 aơ. Nau aơ jêng khlay ngăn nti ma hên, ơ Kôranh Brah. Nâm bu may jêng, ăn hên jêng kơt nê đăng. Tĭng nâm nau hŏ nchih jêh tâm du rơh Pêtrôs nkô̆ 1 trong 15 aơ. Ƀiă lah, nâm bu nơm kuăl khân may jêng kloh ueh. Ăn khân may kloh ueh tâm lĕ nau gŭ ngao khân may tâm ban đăng. Ơ Brah Ndu ơi, mông aơ đăng, hên ŭch ngăn ăp nơm hên gay dơi jêng kơt may tâm nau rêh hên, ơ Kôranh Brah. Nâm bu may jêng Mbơ̆ hên, jêng kloh ueh. Hên jêng phung kon may, ăt geh nâm bu nau kloh ueh kơt nê đăng, ơ Brah Ndu. Lah ueh may Mbơ̆ ơi, ê lor ma kon tâm pă nau may ngơi aơ. Dăn Brah ueh may sâm nti ăn nau khlay may aơ ma ăp nơm hên, ơ Brah Ndu. Jêh ri kon dăn may pơk đăng bâr ngơi kon, mât nau mĭn kon, ăn kon dơi gĭt saơ nau khlay may, gay pă rhi nau may ngơi aơ dơi kloh, gay ma lĕ rngôch phung kon biăp may gŭ rêh tĭng ƀư, tĭng nâm nau may nti, jêh ri kâp gân tĭng nâm nau may ton, ơ Kôranh Brah. Lah ueh may Mbơ̆ ơi, ê lor kon pă nau khlay aơ, kon jao mông aơ tâm ti Brah may. Kon mbơh sơm, lah ueh ma Mbơ̆ Brah Ndu, ta amoh Yêsu Krist. Amen. Dăn he, nâm bu nơm kuăl khân may jêng kloh ueh. Nơm kuăl he jêng kloh ueh. Nơm săch he jêng kloh ueh. Jêh ri mâu lah, nơm tơm njêng he jêng kloh ueh. Păng lah đăng tâm i tal bar nê, ăn khân may kloh ueh tâm ban lĕ, tâm lĕ nau gŭ ngao khân may nơm. Nê jêng nâm bu nau Brah Ndu ngơi, he uănh ndrel tâm ôi aơ. Nâm bu bôk nau nti ma he tâm ôi aơ nê, jêng Che Kathi, păng lĕ ăn đăng bôk aơ ma gâp. Bôk nê jêng, tâm nau Bunong he, rêh kloh ma Kôranh Brah. Tâm nau Yuăn Sống thánh cho Chúa, nê jêng tâm nau Yuăn. Jêh ri he lah ueh Brah Ndu, mâm bu rnha tâm nau jêng kloh aơ? Mâm bu rnha tâm nau jêng kloh aơ? Tâm nau jêng kloh aơ, nâm bu tĭng nâm bar ntil nau ngơi bu dŏng jêh tâm nau Brah Ndu ngơi, tâm bơh saơm nê. Nê jêng bu dŏng tâm nau ngơi Hêbrơ. Tâm nau jêng kloh aơ păng lah jêng kadosh. Bi tâm nau êng đăng nê jêng nau ngơi Hy Lạp. Tâm nau ngơi Hy Lạp nê păng lah jêng hagiazo. Lĕ tâm bar nau ngơi Hêbrơ hay nau ngơi Hy Lạp aơ, păng ăt lah tâm ban, ý nghĩa jêng tâm ban. Nê jêng nkah prăp êng, jêh ri ƀư ăn kloh. Nkah prăp êng, mâu lah nkhah prăp êng, jêh ri ƀư ăn kloh. Nê jêng ý nghĩa tâm nau păng ngơi nau jêng kloh nê. Tức là sŏk êng, prăp êng, knŏng ma Kôranh Brah, jêh ri ƀư ăn kloh. Nê jêng nâm bu he lah ý nghĩa tâm nau i nau jêng kloh nê. Jêh ri he lah ueh ma Brah Ndu. Tâm nau he nti nar aơ nê, nâm bu tâm trong tơm aơ, gâp ŭch ăn tâm bar ntil, tĭng nâm trong tơm he hŏ saơ jêh aơ, gay ma he gĭt mâm nau kloh ueh nê jêng. Nâm bu nau jêng kloh ueh jêng nau kan Brah Ndu pah kan tâm du huê bunuyh lĕ deh mhe. Nau jêng kloh ueh nê jêng nau kan tâm pe moh Brah Ndu. Păng pah kan ma du huê bunuyh lĕ geh nâm bu nau deh mhe. Gay ma nkah prăp êng nơm nê ma Kôranh Brah, gay ma nkhah prăp êng nơm nê ma Kôranh Brah. Jêh ri ƀư ma nơm nây dơi jêng kloh ueh. Nê saơ nâm bu nau bu rblang tâm nau jêng kloh ueh nơm ƀư, nê jêng nau kan tâm amoh Brah Ndu. Brah Ndu nkhah prăp êng nau rêh nơm nĕ ma păng. Jêh ri păng jêng, păng ƀư bunuyh nĕ ăn jêng kloh ma păng. Nĕ jêng he saơ nơm bu tâm nau i hăn ri nau jêng kloh ueh ta. Jêh ri he saơ tâm i ta ngoai tâm trong tơm he uănh a jêng păng lah: Biă lah nơm bu nơm kuăl khân may jêng kloh ueh. Nau a jêng mbơh ma he ăn gĭt nơm kuăl he, mâm păng jêng. A jêng nau ngơi bơh Brah Ndu nơm ngơi đah i Môis mbơh ma phung ƀon lan Israel, gay ăn khân păng gĭt năl mâm Brah Ndu jêng. A jêng nau ngơi lor lơn luh du nau ngơi a jêng tă bơh Brah Ndu nơm. Păng ngơi lah ma i Môis đă ma Môis nĕ: Kuăl mbơh ta năp phung ƀon lan Israel, Brah Ndu jêng Brah jêng kloh ueh. Brah Ndu a mâm păng jêng kloh ueh. Jêh ri lĕ rngôch phung ƀon lan păng ăn jêng kloh ueh kơt nĕ. Nĕ he saơ nơm bu nau Brah Ndu ngơi păng lah tâm Kan Lêvi nkô̆ 12 ndrong 2 a. Kơt gâp dăn pơk tâm Kan Lêvi nkô̆ 19 ndrong 2, dăn he uănh ndrel tâm Kan Lêvi nkô̆ 19 nĕ. Môis nĕ: Ntăm hŏm ma lĕ rngôch phung ƀon lan Israel tâm rƀŭn: Ăn khân may jêng kloh ueh, yorlah gâp jêng Yêhôva Brah Ndu khân may jêng kloh ueh. A jêng nau ngơi ntơm bơh saơm tâm nau Brah Ndu păng mpơl păng nơm, păng mbơh păng nơm ma phung ƀon lan Israel. Gay phung ƀon lan Israel gĭt Brah Ndu khân păng yơk bah nĕ, bu nơm păng jêng, mâm păng jêng. Brah Ndu nơm mbơh jêh ri a: Ăn khân may jêng kloh ueh, yorlah gâp jêng Yêhôva Brah Ndu khân may jêng kloh ueh. Nĕ he saơ jêng nơm bu tâm nau Brah Ndu ngơi a jêng lor lơn mbơh ma phung ƀon lan Israel. Gay ăn phung ƀon lan Israel gĭt mâm Brah Ndu he jêng, păng jêng kloh ueh. Pô ri lĕ rngôch phung ƀon lan Brah Israel mâm khân păng mra jêng, ăn khân păng jêng kloh ueh, nơm bu Brah Ndu jêng nơm kloh ueh. Nĕ he saơ nơm bu nau Brah Ndu. Tâm du rơh Pêtrôs nkô̆ 1 ndrong 16 tâm ban lĕ. Tâm du rơh Pêtrôs nkô̆ 1 ndrong 16 a. Mâm păng lah ta aơ. Gâp dăn uănh ta aơ. Tâm Pêtrôs du rơh a nkô̆ 1 ndrong 16: Yorlah geh nau nchih jêh: Ăn khân may jêng kloh ueh, yorlah gâp jêng kloh ueh. Nau nchih jêh nĕ he saơ nơm bu nau Brah Ndu đă ma phung ƀon lan Israel. Tâm nau Brah Ndu ngơi păng lah ta aơ he saơ. Jêh ri hơr ueh ma Brah Ndu he saơ đŏng tâm Pêtrôs du rơh nkô̆ 2 ndrong 9 tât ndrong 10, păng lah tâm nau kloh ueh a. Gâp uănh tâm Pêtrôs nkô̆ 2 a. Jêh ri tâm ndrong 9 tât ndrong 10, mâm păng lah ta aơ. Biă lah khân may jêng phung Brah Ndu săch jêh, jêng phung kruanh ƀư brah ta ngih hađăch, jêng phung mpôl kloh ueh, jêng phung ƀon lan sŏk prăp ma Brah Ndu. Gay ma khân may mbơh nkoch nau ueh dŭt têh nơm kuăl jêh khân may luh bơh ntŭk ngo, njŭn lăp ntŭk ang khlay păng. Kăl e ri khân may mâu di jêng bu phung ƀon lan ôh, biă lah aƀaơ phung ƀon lan Brah Ndu. Kăl e ri mâu dơi yô̆ năch ôh, biă lah aƀaơ geh jêh nau yô̆ năch. A he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi păng lah ma phung he nar aơ mâm păng: Biă lah khân may jêng phung Brah Ndu săch jêh. He jêng phung Brah Ndu săch jêh. Kăl e nơm bu nơm Brah Ndu săch lor. Kăl e nơh jêng Brah Ndu săch lor phung ƀon lan Israel. Nĕ jêng ƀon lan Brah Ndu săch. Bi he nar aơ mâm he jêng? He nar aơ jêng phung ƀon lan Brah Ndu săch jêh. Jêng phung mpôl kloh ueh. A he saơ nơm bu he chroh ma Brah Ndu nar aơ. Brah Ndu păng hŏ kơp he jêng phung mpôl kloh ueh, jêng phung ƀon lan sŏk prăp êng ma Brah Ndu. Nĕ saơ nơm bu kơp lah jêng dơh nau i jêng kloh ueh nĕ, jêng Brah Ndu nkhah he prăp êng he ma păng nơm. Nĕ jêng, tia sa tơlah Brah Ndu prăp he êng ma păng nơm, ăn ma păng nơm, mâm he mra ƀư, mâm he mra gŭ ngao, jêh ri tâm nau rêh he. Tia păng lah khân may jêng phung ƀon lan sŏk prăp ma Brah Ndu, gay ma khân may mbơh nkoch nau ueh dŭt têh nơm kuăl jêh khân may luh bơh ntŭk ngo. He jêng phung prăp mbơh amoh Kôranh Brah. Jêng phung Brah Ndu hŏ kuăl luh tă bơh nau ngo hăn trong a. He jêng phung prăp mbơh, prăp nkoch amoh Brah Ndu he ma phung neh ntu a. Nĕ saơ jêng nơm bu nau Kôranh Brah lah. Njŭn lăp ntŭk ang khlay păng. Kăl e khân may mâu di jêng phung ƀon lan ôh, biă lah aƀaơ phung ƀon lan Brah Ndu. Nau nĕ jêng he saơ khlay, he nar aơ nĕ jêng phung ƀon lan Brah Ndu. He saơ nĕ jêng nơm bu nau khlay he. Kloh ueh gay tâm gop dơh drăch đah Kôranh Brah. He jêng kloh ueh nê ma jêng tâm gop dơh drăch đah Kôranh Brah. Nâm bu tâm rnôk kăl e nê, he saơ phung kôranh ƀư brah nê. Ê lor păng lăp tâm ngih brah, ê lor păng lăp tâm ntŭk kloh nê, păng ian khlay ŭm nô, jêh ri sŏk dak si ƀô kah nê tâm nau, ƀô yơh tâm săk jăn he. Ê lor păng lăp tâm ntŭk kloh nê, pian ƀư kloh tâm săk jăn he păng nê. Jêh ri sŏk kho ao tâm di đah nau vay, ê lor păng lăp tâm ntŭk ngih Brah Ndu, lăp tâm ntŭk kloh nê. Nê he saơ nâm bu tâm phung Israel kăl e tâm brah đah. Nê jêng phung kôranh ƀư brah tâm rnôk kăl e. Jêh ri he saơ nau he jêng kloh ueh, gay tâm gop he geh nâm bu nau dơh drăch đah Kôranh Brah he. Nê he saơ nâm bu tâm kan Lêwi nkô̆ 19 trong 2, gâp hŏ răk dơh. Brah Ndu đă iâu ih kuăl phung ƀon lan Israel, lah ma phung ƀon lan Israel ăn gĭt năl Brah Ndu jêng nơm kloh. Pô ri lĕ rngôch khân may ăn jêng kloh tâm ban đŏng. Nê jêng nau Brah Ndu he, păng lah ma ăp nơm he nar aơ. Jêh ri đŏng, jêng kloh ueh, gay dơi sŏk dơn ƀon bri hađăch Brah Ndu. Tại sao rất cần phải nên thánh? Bởi vì nếu không nên thánh, thì chúng ta không thấy Đức Chúa Trời. He saơ, moh yor nau khlay gay he ma jêng nau kloh ueh nê. Tĭng nâm nau Brah Ndu ngơi, păng lah tâm Hêbrơ nkô̆ 12 trong 14. Gâp dăn pơk tâm Hêbrơ nkô̆ 12 trong 14. Hêbrơ nkô̆ 12 trong 14 păng lah kơt aơ. Păng lah kơt aơ: Joi hŏm nau đăp mpăn ma lĕ rngôch bunuyh, jêh ri tĭng joi nau kloh ueh. Yorlah tơlah mâu gŭ kloh ueh, mâu geh du huê dơi saơ Kôranh Brah ôh. Tại sao chúng ta rất cần sự nên thánh? Tại sao nau Brah Ndu ngơi lah aơ, hãy tìm sự bình an với mọi người và cũng tìm sự nên thánh, vì nếu không nên thánh thì không ai thấy Đức Chúa Trời. Nê he saơ jêng nau khlay ngăn joi hŏm nau đăp mpăn ma lĕ rngôch bunuyh, jêh ri tĭng joi nau kloh ueh. Tĭng joi nau đăp mpăn ma lĕ rngôch bunuyh, joi nau kloh ueh, nau aơ jêng nâm bu nau khlay ngăn. Tơlah he joi nau đăp mpăn păng he nê, nau nê yơh he, nau nê ăt njŭn leo tât ma nau he jêng kloh nê. Tơlah he mâu geh joi nau đăp mpăn, he ăt geh nâm bu nau ƀư ƀuh, moh ntil nau êng nê, nau nê jêng mâu geh njŭn leo he tât tâm nau jêng kloh ueh. Tĭng joi hŏm nau đăp mpăn ma lĕ rngôch bunuyh, jêh ri tĭng joi nau kloh ueh. Yorlah tơlah mâu gŭ kloh ueh, mâu geh du huê dơi saơ Kôranh Brah ôh. Nê jêng nau khlay tâm nau he ŭch cần sự nên thánh. Yorlah tơlah mâu geh nau kloh, jêng kloh nê, he mâu dơi saơ Brah Ndu. He cần tĭng joi, nê ma he dơi geh nau nê, tĭng nâm nau Kôranh Brah păng lah aơ. Jêh ri đŏng, jêng kloh ueh, gay geh nau rêh, dơi đah nau tih, dơi đah nau ndơm. Tơlah he gŭ tâm nau rêh kloh ueh nê mâm ƀư? Ndơ i vay nau tih he ƀư, nau nglay săk kơnh he ŭch đê, păng ngai êng đah ndơ lĕ. Yor he rêh tâm nau kloh ueh, rêh tâm nau jêng kloh Kôranh Brah ăn. He tông bơh Kôranh Brah. Nau nê jêng nâm bu he mâu geh drăch ôh đah ntŭk nau nglay săk kơnh. He mâu geh drăch ôh đah ntŭk nau tih ndơm, geh nau tih ndơm he. Ƀiălah he mâu tŭk ôh tâm nau tih ndơm. Nê jêng nâm bu he geh nau jêng kloh, gay ma he geh nau rêh dơi đah nau tih, dơi đah nau ndơm he. Nê jêng nâm bu he cần geh nau kloh ueh, gay he dơi đah nau ndơm, dơi đah nau tih. Nê jêng nâm bu he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi. Jêh ri he ma Brah Ndu nê jêng i tal nguay: Ƀiălah nâm bu nơm kuăl khân may jêng kloh ueh. Nê he saơ nê nơm kuăl he jêng kloh ueh, Brah Ndu he jêng kloh ueh. Jêng tĭng i tal bar, i tal bar têh: Ăn khân may kloh ueh tâm ban lĕ, tâm lĕ nau gŭ ngao khân may nơm. He saơ Brah Ndu he kloh ueh, jêh ri he mâm he mra jêng? Nau Brah Ndu ngơi păng lah ta aơ: Ăn khân may kloh ueh tâm ban lĕ, tâm lĕ nau gŭ ngao khân may nơm. Tâm nau he gŭ ngao, tâm lĕ nau he gŭ ngao, ăn he jêng kloh ueh. Nê jêng nâm bu nau Brah Ndu ngơi păng kah ma he ta aơ. Mâm he mra ƀư, gay geh nau kloh ueh aơ? Aƀaơ